Ia current mangmangba Garobadhani current-de minitsan re·anga re·baa. Adi gamchik chungaina ka·onange, ka·onange gamchunga, sir. Hai, sakantikon rimchakso mo angni gitalgipa vlog video-na KCS Marak TV channel-ona. Indake mo, da·o badia songo, badia gittimo chim mo, adi name ma·sija. Sir Conrad Sangma ia JJM-ni tank-ni gimin inquiry ka·na gita re·anga kon mo. Ianon an·chingni pagiparangni saksa aganenga. Current-ba re·anga re·baana, chirang ga·batna ring dongjana mo, ramarang namjana. Damalgreni maini aganachim mo, name rongtaljajok, uni gimin adi. Uni gimin uko aganatenga mo, uno an·chingni a·dokni dal·gipa a·dokni minister Pa Conrad Sangma donga mo aro uni PHE department-ni block official-rang donga mo, uarangni mikkango an·chingni pagiparang nampetin aganataha mo. Uni gimin mitelbejok mo. Namen aganatna nanga aro iako aganatengon angaba nike aganatpana sika. Iako niksogenchim ong·ode, chingni Tura, Rongram, North Turani Galwang Chirangri village-o, Galwang Chirangri village mo. Inoba mamung kam dongja mo, JJM-ni PHE department-ni kamrang mo. Uakoba nirok sandianiko dakode namgenchim ine anga angni ia video pilakon mol·molatenga mo. Uni gimin gipin gipinode re·ange uandakgiparangkoba sandienga mo. Indiba chingni ia Rongram, North Tura area-ode mamung develop-ba dongja. Mamung niate simsakaniba dongja mo. Uni gimin na·simang iandakgiparangkode nirok on·ode nambatgenchim mo. Uni gimin ia video-ko niksogenchim ong·ode pilakan ia video-ko share ka·atpachina na·simang sakantikon mol·molatenga mo. Ia video-ko anga mamung permission-ba ra·ja. Indiba ia video-kode uiatna nangchongmota ong·ani gimin aro iakode share ka·na nangchongmotani gimin anga ia video clips-ko ra·napemingna tariatenga mo. Uni gimin Sir Conrad-ba ia video-ko niksogenchim ong·ode ba niksojagenchim ong·oba na·simang ia video-ko share ka·ruruatna jotton ka·pabo mo, je songoon JJM-ni chirang man·jaenga aro tanki-rang rika namja ba maiabo obosta ong·a mo. Iako na·simang an·tangtangni songko taldape uiatemingna ia video-ko na·simang share ka·ruruatpachina. Angni iano agan mol·molatanide ian dakesan ong·enga. Indakemingnade an·ching pangnan develop-ko ra·baenggen mo. Mamung develop-ni bewal dongja mo. Jekai chi, JJM-ni-ba ong·kan, maina, dingtang dingtang department-ni-ba ong·china, current maina ong·ja, rama jal·ang maina ong·ja, aro nok, IAY, low cost ingiparangba ong·ja mo. Saobade an·tangtangsa nokon ge·gni ge·gittamrang man·enga mo, indiba saobade man·ja mo. Uara maina government-ni dakchakaniko man·na nangchongmoteba man·ja mo. Iarangara maini a·sel ong·enga. Iarangkoba nirok sandie dakpaode nambegenchim ine anga iano mol·mol baksa janapatjolenga mo. Chingni donggipa gittimo bilongen mo, MRGS ingipaba CC road dalenga, metre 150-rang man·engana mo. Indakemingna metre 150-rang man·gipako metre 70 mangmangan gapgijarang tarienga mo. Uaba name taria ong·ja. Aro cement-rangba gitchairang donga mo, iakora mai daka mo, ukode anga tale agana chajok. Na·simang re·bae, ia Galwang Chirangri, North Turaona. Re·baemingna Rongram·ere Babadam rama mo, Galwang Chirangri, iano na·simang re·baemingna haida nipaode nambegen mo. Uni gimin chingni neng·nikanide iarangsan ong·enga, JJM-ni tank, aro rama jal·ang, aro current, iarangni bidingo bilongen neng·nikani ong·a mo. Da·o an·chingni pagiparangni jekon aganangachim mo, uandaken apsan katta ong·aia chingoba. JJM-ni tanki, mamung obostan dongsrangja aro tariaoni matchotoni baditaba jagittam jabongarang ong·angpilenga, jadokrang ong·angpilenga mo. Indiba da·alona chi totaksaba man·ja. Mamung care dongja mo, PHE department-ni manderang, JJM-ni manderang mo. Anga iakosan aganemingna da·alni video-kode ianon dontongaina. Na·simang sakantikon ia video-ko chakchike bon·e nisoanina mitela aro ia video-ko man·a dipet share ka·atna jotton ka·pachina na·simang sakantikon mol·mole hai an·ching ia video-ko dontongaina mo, sakantinan. Bye bye. Ia current mangmangba Garobadhani current-de minitsan re·anga re·baa. Adi gamchik chungaina ka·onange, ka·onange gamchunga, sir. Aiao, ara rana gamnade chingade line rasa. Mija purification action bang·jok. Chiklap. Mairike ong·gen, ring dongja. Iani bidingoba chingna, sir chingna dakchakatode, ia Mellim monchol donggiparang, Okkapara side-o donggiparang, ia pilakna ia rama, gamalgrini, ia Mellim-ona PHC-naba anu gnang gita gari salna sedi kenengjok. Ramaan mai ong·gen. Iani gimin, iarangko dakchakatna man·ode namatelbegen, maina Mellim-ni miri hai ong·ja, Ampati road-ba namsangjok, madam nikenggen. Masoni? 70? 85. 85. 366. 366. 517. 517. Simone, biara what PHE mo? Oe. Tanky leak-enga. Oe. PHE ong·ja, ia JJM-ni. Uanba? JJM-an, JJM PHE-ni department-ni kaman. Acha. Tanky leak-enga mo. Oe. Tanky-ka maiko agangen, le tunen nam ka·kuna. Ko aganetode sir nang·na chinga kalaki budam ong·ja. Aganbo, aganbo, da·o aganbo. Chinga da·o maiba. Officer-rang gimikan donga, kena. Chinga da·o maiba, da·o maiba inquiry ka·bo. Tanky chi totsaba dongja. Tanky rika dak mo purai gala. Mairikesa biara? Da·ode aga sinike inquiry ka·bo. Na, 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 pump no. Ia pump-de dingtang donga. Pump-de dingtang, indiba tanky leak ong·ode. Uade quality-sa pangchaka mo. Oe. This has to be inquired.